Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitjinanasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai, imaza i tua 51 kayan, imaza i tua 1 karan patje 19 karan. 詩篇51篇1節到19節。Cemas, pauraw aken, tuaya a su kiljivak patje palalaut. Uripu a ku pasalisaliw, tuaya a su saleselan na penaramu. Uripu a ku nakuyakuya, rawrawvi a ku pasalisaliw. Ayatua kemeljang aken tua ku pinasalivan. Nasepapuvarung aken sakamaya tua ku pinasalivan. Tisun amin sun nu ku pinasalivan. Nakuyakuya a ku sikudan i tjaiyaw tjanusun. Manasika nu papapenepenet sun tjanuaken, pauliulit, nu semanpasaliw sun tjanuaken, neka nu ku silakua. Kemasi sipualjak aken, rupasalivan anga aken. Kemasi tuazua a qadaw ka sipualjak aken, katje pasalivan anga aken. A su kinasalinga, mavan azua na mapaqulid a vinarungan. A su caquan, ulja su pinelju tjanuaken. Uripu a ku pasalisaliw. Ulja ken a macingki, rawrawvi aken. Ulja ken a tjavecelayanan tua sulja. Palangdai aken tua ljingaw nua malevaleva nua na maperaperaw. Kumalji ta maru su pinitang aken a paulit, uri maleva aken sakamaya tjanusun. Maya pacun tua ku pasalisaliw, uripu a ku nakuyakuya a penuljat. Cemas, papuvarungi aken tua nanguanguaq, vaquanu a ku vavak. Ulja ken a nakiparaing tjanusun. Maya ken a venilad a kemasi tjanusun. Maya malap a pacikel a kemasi tjanuaken a tjaljaparavacan a su vavak. Papulevai aken a mumalj tua levan nua na mapaseling, tua ku sivalan a maleva a kiparaing tjanusun. Pai, nu na maitazua, ki ku situlu a su pazazekat tua rupasalivan a caucau. Ki kiumalj anga tiamadju sa kicepeliw a sema tjanusun. Ku Cemas a ku kakielingan. Pazekatan aken tua ku pasaliw a sipacacay. Pai, ki ken a masilevan a tjemaucikel tua su nanguaqan. Cemas, papupiculi aken tua ku tjemaucikel, tuaya uri semanparavac aken tjanusun. Uri patjavang aken a pagaugaw, ljakua a su kinasalinga inika sinipatjavang a qemuziquzip sakamaya. Ini uta ka mavan a cinulju a ljinama sakamaya. Cemas, a ku sipagaugaw mavan a na mitaitekuan a ku varung. Inika sun a uri pasulivay tua qemauqaung tua pinasalivan a varung. Cemas, kiljivakan, paselingu a i Siung. Lengdjelu a pacikel a viliung, apaz, nua qinaljan i Yirusalim. Pai, tuazua ki sun a maleva tua nasedjalep a sinipatjavang katua cinulju a ljinama. Ki sipagaugaw tjanusun a luang a uqaljay a pitua papatjavangan. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 犯罪以後，na sepasaliw anga. 詩篇51篇是大衛和拔示巴同房犯罪，被先知拿單責備之後所寫的 懺悔詩。面對罪的誘惑，人總是對自己很有把握，自認為不可能陷入罪惡的漩渦。但是人往往在犯罪之後，才懊悔當初為何沒有警醒。 大衛就是這樣，從大衛的禱告中可以看到，他最迫切的祈求，就是希望上帝寬恕他的罪。他情辭懇切地說：「求你除掉我的過犯，求你清除我的邪惡，求你清除我的罪， 使我潔淨。求你洗滌我，使我比雪更白。並求上帝讓他重新體會救恩的喜樂。當我們得罪人，或許還有機會認錯，補償對方的損失，但我們若得罪上帝， 怎樣做才能蒙上帝赦免呢？大衛首先做的是認罪。為何要向上帝認罪？難道上帝不知大衛做了什麼惡事嗎？ 因為唯有認罪，人方能得赦免，也唯有認罪，才能使人恢復與上帝的關係。假如先知拿單沒有去責備大衛，大衛是否就能逃之夭夭，以為沒人知道就算了？ 事實告訴我們，上帝絕對不會這樣就算了。他萬不以有罪的為無罪。上帝吩咐拿單去指責大衛，反而是給大衛認罪悔改的機會，否則人很容易以為暗中做的 惡事，既然無人知曉，那就將錯就錯，繼續活在欺騙與表裡不一的生活中。Sinaya tucu a kadjamadjaman, 犯罪以後。 Tucu a sinaapulu tjayaw, imaza i tua sangasangasan a sinipasemalaw tjayaw. 上帝啊，求你憐憫我，因為你有永恆的愛，求你除掉我的過犯，因為你有無窮的仁慈。Cemas, paulavu aken, tu aya a su kiljivak patje palalaut. Ulipu a ku pasalisaliw, tu aya a su saleselan na penaramu, aicu a kai nua Cemas. Saka pa'ulid angata, nu sepasaliw itjen, nakuya kikavilja tjayaw. Pasemalamalaw tjanuitjen, 我們要在上帝面前認罪悔改 aya. Kisupasaliw tjayaw tua Cemas tjayaw. Inuli ki'aung tua Cemas, a pakeljang tua tja pinasalivan tjayaw. Maya a kinemnem tu ika uri kemeljang, neka nu kemeljang tua icu a ku pasaliw nu aya sun, a Cemas kineljanganga, saka lja tjen a na kemeljang, nu sepasaliw itjen tua tja Cemas. Nakuya nu ika tjen a inuli a kisupasaliw tjai tua Cemas. Nu namatazua mana uri sipapupicul itjen nua Cemas, pavayan itjen tua uri namakaya tjen a nasuljivat. Amin a Cemas a uri makaya a pazekatj tjanuitjen. Ljakua, a uri masivarung itjen a pena'ulidan a kisupasaliw tjai tua Cemas tjayaw. Saka lja tjen a na kemeljang, lja tjen a na pasusu, lja tjen a na kemeljang tu sinipazazekatj na Cemas tucu a kadjamadjaman, 犯罪以後 sinaya tjanuitjen. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 人在什麼情況下容易受誘惑？我是否每天花時間反省自己？Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja galjuin a kinemnem, lja tjen a na gemalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw saka kainuli. 憐憫人的上帝，求你用你的話光照我，差遣聖靈幫助我，使我知道自己的軟弱，並能勇敢認罪悔改。 Ru saleselan a nia Kama i tjarivavaw, ki'aung aken lja su pinapupicul amen, su tiniak amen, su paulain amen. A su vavak, a uri namakaya na pusaladj tjanuaken. Kemeljang aken na parut aken a pauli, a uri namakaya aken a masipicul a kisupasaliw tjaiw tjanusun. Sa kiumalj tua pasalisaliw, aya aken a ki'aung. Cemas, maljimalji, maljimalji a su tulu, maljimalji a su pazazekatj, aya aken a inuli, paka ta su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a na miseljaseljang a semupu kilaruay tua kai nua Cemas. Lja tja pinasusuanga aicu a kai nua Cemas, namaya tjai 大衛 tjayaw, a ki'aung tua Cemas tua sualapin aicu a pasalisaliw. Ki'aung tua Cemas tua sualapin aicu a vinarungan a nakuyakuya. Sualapin aicu a pasalisaliw, lja namakaya na macingki, sa sularauvin, a uri namaya aken tua sulja a navuteqilj. Ayaya pasemalaw tua mana uri mapaseling timadju a vena'uan a gemaugaw tua mana paseling nua Cemas. Ayaya pasemalaw tjanuitjen, saka lja tjen a na kemeljang, sa tja pa'enetji, sa tja pasusuin, aya aken a pasemalaw, saka maljimalji, lja tjen a na suljivat, tucu a tja kini'adavan, 大家平安。